داره. چه داره؟ داره. مدرسه میدم تو؟ نه، اونو یکی نوشتی رو علی، مدرسه داخل بی. نداره ریاضی. دو سوال چطور بدم تو؟ سه. دو سوال چطور بدم تو؟ ابراهیم، هیمه‌نه بالا بشکنیم. آیا من این بوتینو بخرم؟ خو بنمیتی. نداری. بیا. بس، بس، بس. بیا تا. باز بگم. هیمه بشکنیم. صفیه. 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 نه، بلنه تا این بالا. بابا بالا، چته، چته؟ بیا. بابا بیا. بیا. ز وی دار خشکه، می خشکه، می داره. باید بشکنیم. ما پس از نه، ده خشکه. خدا. بس. ببرم، نه اودن. ببرش. ماما. خو بیا بالا، اسماعیل بیا بالا، اسماعیل بیا بالا، بیا بالا، بیا بالا. بس تازه خو بیا تا اسم ها؟ پوش، پوش بیابون، پوش، پوش. اسماعیل. اینه بیا، بیا وی تش، بیا دو زن جا زن وی تش، بیا. ها بیا، بیا این بعد لی زن کو می تش. آها، میته، میته، فرج زن کو. اره، زاغان مال بیار. پوشه، بیا، بیا. خاموشی بود. بالا بیا. چتری بیا. اسماعیل، مشکل. اسماعیل، مشکل. چتری بیا. نه، چینه بیا، چترینه بیا. چتری خراب. چترینه اردو منه موتور بی. گونینه نمیره. گونینه بیا، گونینه گو من نمیرو. نه، باید تو جا، باید تو جا. توربه‌نه. ها. دا. دا، اسما. او، چنده؟ بس. او، چنده؟ نه، بس. نه، نه. نه. اونه درسته، این چه میگه؟ بابا. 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 عمو بیا. واو، داغه. Very good، داغه. ها؟ داغه. داغ. بیا. تو بخاطر، بس. ابراهیم بشکه. خو. بخاطر عمو. نه، خوبی، خوبی. خوبی. نه، او کلی افتاد و خری برونه. خو وسیله نبینم این، میشه تو رو تاپرین. نه دیرو. بیا، سوای از او تور مشش کنیم. باشه، اینو تمیز آقا. اونو منو بخوام. ها؟ ما چای میشه. زن کردی؟ نه، بشو جا. میشه کدا؟ بیا. اینو نه یامسی؟ اینو نه ده خود کدا. بیا پشت نبجی، بیا، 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 بیا. چه؟ بیا نبرم پشت، بیا. خو بیا نه. خو، بیو نه. بیو. بیا برو. هم میره سوا. برو.